پشت ظاہر بہ بیت۔ السلام علیکم گلیں چاروکاں، من ناکر رحمت و شما چارگا ات توجیل نظر آباد یوٹیوب چینل ءَ۔ و مرچی ما گوں سنگتاں مرچی پدا در اتکگیں، ما موسم ما دیت تو در اتکیں چہ وتی اب چوکی ءَ۔ ما روگائیں مرچی وندرے نیمگا یک پکنکے ءَ۔ پکنکے ءَ ما رویں، ما شمارا مرچی وندرا پیش داریں و وندرے جاگاں پیش داریں، پکنک پوائنٹا پیش داریں و مرچی موسم زبردست، انچو کہ شما گندگا من پشتا و اے مئے سنگت وت نہ اوشتاتگاں، اشاں دم نہ برتا، اے تنی کو شدیک نہ اوشتاتگاں، شنی سیکل چین سستا، اے چین روگ توکا سستگ و ما اوشتاتگیں، میں سنگت شی اڑ کنگاں و تقریباً نو کم مک لوٹی پٹ کنگا کہ شوکت بلوچ شی پٹ کنگا ہیں۔ و انشاءاللہ اے پٹ میں ما وتی پدا سفر ءَ جاری کنیں و اودا سر بین ہم شمارا ما جاگہ پیش داریں و راہ ہم شمارا لوکیشن جاگہ پیش داریں و شما ما لوٹیں کہ شما مارا کمنٹس بکنے و مزید مارا یہ جاگانی سوجا بدے کہ پلان جاگہ برو پکنک بکنے و مارا جاگہ پیش دار، ما شمارا انشاءاللہ جاگہ پیش داریں۔ نو، یہ جاگہ نا وندر پکنک پوائنٹ، یہ جاگہ نام چی انت؟ وندر۔ وندر جاگہ بلے پیری ہستے۔ وندر پکنک جاگہ۔ نہیں، پیری ہستے، کون پیری؟ پیر مان کہ حسن، حسن پیر آپ چوکی۔ حسن پیر آپ چوکی۔ ادا پیر جاگہ نام ہے۔ ٹاٹر پیر اچھے نام ہے۔ ادا واللہ مان نزانی۔ شما زانے؟ یک رندے پدا شمارا ما وشت گوشیں۔ او میں پکنک دومی بار کلو مردمن گئے شروع ہیں کہ ما وتی ورگ بنائیں تو تیار بو۔ میں سنگت انچو کہ تو پشتا گندگائے نشتگاں تو پہ ورگ ءِ تیاری ءَ۔ او اے سنگت مئے سلاتاں بنائینگاں۔ او تقریباً مئے نوں ورگ شروع بیت و ما واجی ورگ ءَ وریں و پدا شمارا انشاءاللہ پدا تر و تاب پرمائیں و پیش داریں۔ او حاجی صاحب تو اوشتاتگ منی کرا، منی خیر اے جاگہ منی دپا نیت ہیں اوڑا، بلکن تو چہ منا چی دپترے تو مئے چاروکاں اے جاگہ نام ءَ بگوشوں۔ گڑا چاروکاں اے جاگہ نام ہے باندیکو بکڑ پیر، اے اب چوکی ہے، نہ وندر ہے گو ڈسٹرکٹ خضدار نیمگا چی بارڈر ہے، یہ کور بارڈر ہے، ایشا چی دست قبلہ وندر، وندر ہے، دست اب ڈسٹرکٹ بیت درودرت کا نیمگا ڈسٹرکٹ خضدار نیمگا بھی، یہ کوہ کہ ظاہرہ گٹ خضدار نیمگا ایشا کنا۔ خضدار، خضدار اچھا، مضافات خضدار ہیں۔ نیمگے، ہاں۔ خضدار مضافات ہیں، ڈسٹرکٹ خضدار کا پیر جگہ۔ اچھا۔ باندیکو بکڑ پیر جاگہ نام ہے۔ اچھا، حاجی صاحب تو یہ جاگہے، مطلب شے ہم لوکیشن و آ دے، دے موسم و دے گوات دے، تو ترا چون لگگائیں؟ یعنی میں چاروکاں یک گپ بجنگوں۔ موسم ماشاءاللہ سک باز زبردست ہیں، چو ٹیسٹ دیگا ہیں۔ جمبرن ساحل، موسم پہ وشیں گوات، کوش۔ چہ نظر آباد گواتا چی گوات سک وش بل نظر آباد انو آمین بوگا، آمین ٹیم نظر آباد وش بل انو سک سک گرم ہیں۔ و تب بیگاہ دیں۔ تب دیں، بیگاہ دنز، ہاں۔ بالکل صحیح۔ دریائے آمین ورگا گوات ہم واسطہ۔ دنز چست کن پہ صحیح شپار شا مردمانی سر پلک بھی۔ و یہ گوات ماشاءاللہ اچھے وشیں گوات، صافیں گوات، موسم صافیں وشیں، زبردست باز، سک باز ٹیسٹ دیگا ہیں۔ جی او منتوار حاجی صاحب تئی۔ و گلیں چاروکاں، ما نوں ہمشی تیاری کتگ پہ ورگ ءَ، نوں ما رویں پہ ورگ ءِ نیمگ ءَ و شمارا ہوں پیش داریں کہ ما مرچی چی بنائینتگ پہ ورگ ءِ واستہ و بیائے رونے دیم ترک ما۔ اشا سنگتاں، مرچیگی مئے پروگرام اب چوکی ہے، ما پکنک کو باز انجوائے کو، باز وشا۔ اگر شمارا مئے پروگرام وش لگتا گڑا یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنے، لائک بکنے، شیئر بکنے و کمنٹ ءَ مارا وتی بارہ چیزی بگوشے آگاہی بدیے۔ باز باز شمئے منتوار۔